ǁNāeta ǁnā masepti, ǁnāeta ǁnā memandu di ge mî ǁîtse ǁnā matse tu tani di ge mî ta tse. Ora beta di ǃhūb komo nēba xabe kai khoe. Tu tani kai khoe tustan ora tani se. ǃHūb di tari-aob komo ǁnāba se go koyo to xaba xaba ora itiba. Abang hanin se ba. A kami go se ngai sai go khoeba. Hage Geingotse, ai gao khoeda di ai dabetse. Hage Geingotse mû ǁnā khoeda di kuru ge mûtse. Hage paige go ī e, Hages ge haga sti kwas. Haga sti kwas haige ge hâ e. Hage paige ī e. ǁNāba se ge toe. Mogo ge toma. Iba. Mogo ge toma ǃnorasiba. Mogo ge toma ǃnorasasiba. Ae, kuri ha kuri si ǃnora kuga tai. ǃNora kuri betse kai khoetse kai tuna ino kai. Hage Geingob. ǃHūb di nuna ntinse. Ama tai ge hangan ap. Doctor Geingoba ge ababa. Ai, ǃhūb di ǃnoras. Tsî ǃhūb di ǂhanuba ge xoatsi. Xoa khabitsi, tuma. Xoa khabitsi, tuma. Kairan go ǂkharoran tits. Kairan a xūna mî mîba tsîts ge go twe. Mâ tits ǂkhani ngosa se kwe kai khoe. Au, wa badari. Ae, sida abo kan ǃKhūba ge ǀgôana da tse ngone mâ tits ge mî. Sida ge ngwe ǀgôan ma ǀguida. Sida ge ngwe ǀguida. Kai xūna mî tsîts ge ge toe. Le om tinga hana mâ tits ge mî. Arun an ge khoena. ǂHanuba ai nga he di de di. Kai xūna mî tsîts ge ge toe. Hari ngira ngi khai. Man ne ma karu ba ge kai. Doctor Hage, Hage. Ai. Ai, akati. Hage Geingob, kai dī kaits go. Hage Geingob, aboxa kaits go. ǃKhūba nî nsense, ǀhomga nî nkabise, homa nî anase. Abogu ga go ǁom he ǁom. ǂKhîb ǃnâ ǁom re. Haga si kwas ge hâ. Hage pe i. ǂKhîb ǃnâ sâ re. Kai ka na no hai. Soma hai. Wa ku wa tai. Tu hi ha twinsi. ǂKhîb ǃnâ sâ re. Doctor Hage Gottfried Geingob. ǂKhîb ǃnâ sâ re.